कई मांगू की बाई, मूं थोड़ी शक्कर लगाया हूँ एक आधो। कोई शक्कर अक्कर नी लगावा जावा आपणे तो। शक्कर का शक्कर में और शक्कर खाई ने पड़ी जाओगा तो लेना का देना पड़ी जा। ए बाई, मारे रोटो मेल दे, मने घणी भूख लागी री। कारे मांगू, क्यां ग्यो तो तू? 2 घंटा थी मूं तो पूरा गांव में होदती फरी। कई नगे नी आवे, कई। ए बाई, कई बताऊं, ए घणी बड़ी वात है, आधो घंटो लागे थने हमजावा में। पहले रोटो खाई लूं, फिर बताऊंगा थने। कारे, ए मांगू, बोकड़िया की मिंगणिया की बदबू के दे री थारती, हैं? कई बोकड़िया की मिंगणिया, हैं? मूं तो कदी बोकड़िया की मेरे नी गयो ने। अरे कोनी कोनी जीशा, अरे गोरिया दवाया गंदे रियो थाए, ना कशो वयो बीमारी वी ने। कारे मांगू, अरे मूं होसी री थी के आज वार भी हुवे। तो आपी थारा भाई जी हऊ वई गया, जो मंदर कथा करे ला कोनी कारे? ए, ई बीमार घणा वीया था, ने तू तो मोशन में गयो तो, जो मूं भगवान की कथा बोली थी कि हे मारा बजरंग बली गोटा वाला, अरे अणी मांगू का भाई जी हऊ कर दोगा, तो थाकी कथा करावा, बढ़िया गायन कथा। ए हां है बाई, पांच नाम तो लेवाणा चाहिजे, ने अब नवराई भी साल री है, अंती बढ़िया टेम कदी आगा। 2-3 हजार रुपया है के बाई थापे? मंडी जाइने मूं प्रसाद ने पूजन को सामान ल्याऊं। ए, पया तो मारे पे पड़्या था 5 एक हजार रुपया, पर थारा भाई जी बीमार व्या ने, तू तो ही कोनी तो यां। जो पीरिया ने लिपण ने मने 5000 रुपया दई ने मोकल्या था अस्पताल। ए, अणा के इलाज में सब उपड़ी गया, देखना ना, खाली 200 रुपया वापस लई ने दिया मूं लिपण ने तो। तो का रे मांगू, आपणे आंबो घणो आयो तो कणे कणे दई दो नी गाम में। अरे ऊबो आंबो वेसी दो, अरे 4-5 हजार रुपया आई जा अपणे केरिया का। वेसी दो, वेसी दो, वो हजार की केरिया भी तो कोई भी लई लेगा। ओ, कई वेसे आंबो? उपतार में कुण लेगा आंबा, हैं? ने कोई लेगा तो उधार लेगा वो तो। केरिया वेसी वेसी ने पया देगा। कोई हाथों हाथ पया देगा पया? ओ, राखोड़ो केरिया है के वां? सब तो लिपण ने वेसी दी ने। अबे देख वां एक केरी कोनी, कई पया आवे? का रे मांगू, कई बड़बड़ई रो, हैं? कई की रो कारे तू लिपण कई, हैं? अरे कई नी की रो तो। मारे सोरा रोटा खावा दो कोनी, के पूछे ही करोगा वंदी से वाता। ओ बा, ओ मिट्ठू बा, अबे तबीयत किदू गई थाकी? अरे प्रभु अक्षय, भाई जी की तबीयत तो बढ़िया है अबे। ए प्रभु, अरे थारो सोरो, कई नाम उनको, पीरियो, वणे ने वणे का दोस्त लिपणे मोकलजे रे, वणे मारी घणी सेवा कीदी है। वणो ज्यादा मांदो तो, तो मने अस्पताल लई गया था वी। और मारे कथा में सबसे आगे वणा बेवड़ूं हूँ मूं पंडित जी के मेरे। ओ हाँ, ओ बा, थाकी कथा में सबसे आगे वणा बेवड़ांगा। ठीक है। अरे मांगू का भाई जी, कथा में पीरिया बुलाई लीजो, लिपण इपण बुलावा की जरूरत कोनी। कई बुलायो वणे? बोलवा बान ने कई तो कोनी वणे ने। ए बाई, पीरियो ने लिपण कोई नी आया कथा में कोई। पीरियो कम कोनी कटे। ए वणे घणा नया नया काम कीधा छा। कई कूं मूं, ए सब काम फुर्सत में कऊंगा थाए से वाता। वणा दोई तो बुलाणो ज कोनी, ने वी दोई आगा तो मूं कथा में नी आऊंगा। ए ना, ना मांगुड़ा, तू तो रवड़तो पड़ियो तो, मोसर खातो पड़ियो तो, 2 दिन में आयो तू तो, मूं यां खाट पे सिपक्यो तो कोस तो, वी दोई सोरा वां लई गया मंडी अस्पताल में, ने वां मारे होड़े बैठा रिया, आको दिन इलाज करायो मारो। कथा तो वेगा ने सबती पेला वी ज आगा। हाँ, यही कई दूं। अरे वी आगा, तो मारे ने वणाए जमे कोनी। वणाए तो मारे आका हमें नगी ने आना था वी। ने वी रेगा तो मूं तो जई रो परगाम, कथा में वणा ती करई लीजो थाकी शांति काम। रवड़ाई की दो आना था गामा गामा में। काम कराई मत को। वेसे आधा दपोर थी तो रवड़ी रो तो ने अबे आयो ने अबे ही खाली वना रोटा खाया नी गयो। काम कराई मत को आना, खाली लड़ाया कराई कई दो। जावा दे। मांगू बाई, जावा दे। दोई सोरा आपणे तो कर दिया काम भी। जा वणी प्रभु ती पया ल्या। 3000 रुपया मारे नाम ती उधार ल्या। ने कराओ कथा।